Ikaru lu edeparete ikanyatuboros kiriasi lem Paul Arieŋu, localo lococe amein ka iŋarenone lo edistrikta kikamanara ka aiboisit nabu erioŋet lo akipi kipira ka agilo namuno akorar akipi. Apaaran nabian abu edistrikta kolac eripota loitolomunit erioŋet lo akipi ka aiyaitene lo isama. Ni butor sone erai nalimokin ituŋa lu Orungo ŋani bagilo na adau erioŋet lo akipi keda isuban edeke, Ministry of Water and Environment, atemar bon be eja agilo na alipokon apugan ebaka be wetland. Esi lo di butor ne. Nu nyo ikado kwane epote atupakin. Bala kwana apugan iso ewadikara akiro Ministry of Environment anu acamakin kwana adukon anatanana ejaikin institutions akaisari cebor ejas Orungo ne kere kede Church, Catholic Complex adumun akipi. Moses Emabu apolon edistrikta lo Amuria ŋes apolokit ainerun na ido abu kitodia aiyalama ke kanu akiro nu aŋetakin. Acam lukelo lolo papa Arieŋu, bolo eprogram lo einakini kwana ituŋa lu Orungo eiyalamikin da. Akoto eoŋ ailip Edeke kisirereŋ papa Arieŋu. Itwan ece ŋes atamit eŋalaŋala ŋesi konye amisik papa Arieŋu be akoto eoŋ alacan ekatau. Karai de lacunite eripot ŋol konye Arieŋu ŋes ero eketau ekudiani. Eripot ŋol nera sikesi mi kamutosi bera inen o ene apugan konye mam apupe eyalama toma narai giritokis ne be iti adukoin etogol papiri nakipi daun kesi acamutosi do kwana mam akaama acamat kes adukoin etogol papiri nakipi bore ka ke balara woto ofisa bo adukoin lelo isama oyaŋa asikos isama odukosi etogol papiri nakipi konye mere baluko ka. Apotu ituŋa ka iŋarenok icie da kinerata. Eyalama nu epolo nu naarai itarikin lem ikaru nu kere ationa epol adumun akipi. Ainak eoŋ kwape eŋarenon lo esekutos ituŋa, ainak eoŋ amuna ajenun bon ebe ducu arai de etakanut akiro do ipedo iso aiboikin kwape ka anperorete iso aitemokin akiro. Naka erai da aisiyalamikin papa Arieŋu keda alimokin jo papa Arieŋu bon ebe egelegela epone lo edumunere arereŋoso nokwap akoloŋ. Lem itori ijo ne orot ni itori kere, iboikin jo ni iboikin kere, ejei ibokor lo egelegela lo edoditos ijo. Konye lolo akoto eoŋ ailip ijo be kadaun ekodet alacakin da alacakin, ibokor lo ipu lo arereŋoso ŋes ebeit aidodo jo. Epupuŋ eoŋ da aiyalama noi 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 naarai adaut akiro nu lem itapasit ituŋa, adam akiro nu lem ijaŋijaŋete ekatela, nu lem ijaŋijaŋete akatutubet, adaut akiro acamanar. Kanuka TV East, Patrick Eteu, ko Amuria.